Chapchar Kut 2025 Aizawl a an hmangna hi va en ve ka tum a, ka va fe ve ding a na. Chu chu YouTube a live a hung thaw dingin ka channel la thei naw a lei khan ka hung vlog ding a na. Chu iengtin am an hmang ti ve lai kha le video a thei dan dan hung lak tum ka ta, tun inn a ka la um a, i fe bus in fe phei ka ta lam a. Chapchar Kut ni hin chu traffic a jam thei ta lua. Ka hriet naw, ieng chen am ka aw ding lam a, tun dar 12 tin ta na. Chu chu zan tieng hin concert ang khan thaw hlak chaw ha lei khan zan tieng met a fe ka tum a. I hung suk lang pei ka ta. Hei fe tan ka tih. Bus a ka zuk chung a chu traffic a jam nasa ta lua. Hung sawng ka tih. Ke a fe na i khat le man ta. Ke a hung fe vang vang ka tih. A gate sung a i lut ta. Mi tam i. Mi tam khop el. Long ngai na um naw ni. Gate sung a i zuk lut ta chu hi poh poh hin la um a ni mi. Hi Mizo dress ne maw. Ka ang khan khre dam. Mizo dress le. A sung hang lut phot ei tih. Mi tam a ni. Hmel tha khom an tam, hmel si khom an tam. Hmel tha le si le. Hei, han tam ta lo. Ka lam lutna ding ka hei ta na ka rul hai ka ko lam an um a ni. A zuk phone masa phot ka ti. Oi ha. Oi ha, oi ha, oi ha, oi ha. Oi ha. Ni ro se. Phone chu, chu phone camera ne la than nei tam ta lo. An dung a tha thei, an figure a nal thei khop el. Model bong an ni ko. An ping a nal thei maw. Zar, a pingin ding nawn um thak na. HSA hai nin no man. HSA lam, Hmar cultural troupe san tia HSA hai ni om tak an ni. Kawle lam kan zawh hmain, kan han puang leh lawk ang a, mipui haw tur kan awm a nih chuan, Lammual main gate lamah ni lo, he lam hmar lam gate-ah, Lammual aṭanga chhuak tur te chu chhuah tur a ni. A main gate Zodin lam aṭanga rawn lut te chauh hnawksak an ni a, chhuak chho lampang kan phal dawn lo a ni. A chhuak tur lampang chu hmar lamah zel chhuah tur a ni e. But every night the stair frame was removed for safety against enemies. Bai warriors were disappointed as they could not climb the steep cliff. But luckily, they saw a big lizard or tangkong approaching towards their camp. The monitor lizard was caught and a long rope was tied on the belly, after which the monitor lizard was let loose towards the cliff. The monitor lizard climbed the cliff and the Bai warriors followed the monitor lizard by hanging onto the rope which was tied onto the monitor lizard. The warriors overran the enemy and brought home many enemy heads. The women folk were taken prisoners, and to differentiate them from their own folk, small bamboos were cut and inserted in the hole of the earlobe. The victory was celebrated by the whole community with a dance, and that was the beginning of Tangkong Vailak Lam, or the victory dance of the lizard. Mine turaman pa. Oi, mi ngaron hone. Ine tildam kan sa. Rai mi anu ngai mo. Ai mi anu anu ngai mo. Ai le, min tong ai piu o. Hon tu, ai hong lam le. Kan hriat ang khan hawihhawmna tih kha a ni a. Aw, Mizo nunze mawi hawihhawmna vawng nungtu, chawi nungtu ni zel turin kan sawm duh che u a. Tichuan chu mai bakah tlawmngaihna te, rinawmna te, dikna te kan zavaiin vawng nung zel ang u tih kan sawi hmasa duh a ni. Aw, tichuan in vawiina rawn kal khawm zawng zawng te in zavaiin ka hmangaih vek che u a ni. Aw. Aw, suk lang ai de. Lang ta de. Kan kir ting hom traffic a la jam tho a tam ta lu.